Aqueste moment, lo Peiròt passa davant la maisoneta deu Jausèp, que se'n torna a casa entà barrar ua vaca dens lo cortilh. La Leontina que l'apèra e que'u demanda de viéner autanlèu aver barrat la vaca. Lèu qu'arriba lo Peiròt. La Maria que l'explica lo problèma lhevat peu partatge deus aucats deu praube Jausèp. Lo Peiròt que va dens la maisoneta entà pensar tot solet. Lèu que s'aprèssa deus autes e que ditz a la soa mair: Mamà, e sabes quin aucats aquí a lo bar? Qu'ac sabi, solide, respond la Leontina. Lo Victor que n'avèva crompat un ligòt lo medish dia que lo Jausèp e aqueths aucats qu'èran de la medisha bòrda. Lavetz, Maria, ven çò deu Victor e demanda-u que't prèsti un aucat dinc a aqueste ser. Alavetz, dins aqueste capítol qu'ei l'istòria, donc, d'un tipe qui s'ei mort, e donc que son tres frairs qui arriben entà gahar l'eretatge. Donc i a un problèma, pr'amor l'eretatge, bon, que son auques, e n'i a pas pro entà har un partatge equitable, e donc que i a pelèias entà saber qui aurà mei, qui aurà mensh, e donc que son escambis a l'entorn d'aquò, e fin finau qu'ei lo hilh qui arriba, qui tròba la solucion, e pr'amor qu'a l'escadença d'anar a l'escòla, e eth que sap pensar plan com cau e que tròba solucion entà satisfar tot lo monde. Que son contes aquiu qui son tots ligats, que podem díser qu'ei ua istòria sancèra, qu'ei la vita vitanta d'un cople qui arriba a la campanha, qui crompa ua bòrda, qui's lança dens la vita d'agricultor, e donc que son las cuentas de tot dia dens ua bòrda, dens lo mitan rurau, qu'ei çò qui ei hòrt interessant de véder la vita vitanta, l'aviada dens la vita d'un cople joens dens lo monde rurau. Qu'ei çò qui cambia en rapòrt aus libes de literatura, on sovent podem trobar un nivèu de lenga hòrt, podem pensar. Aquiu qu'ei la vita vitanta vertadèrament, qu'ei a díser que son expressions qui's pòden tornar emplegar dens la vita vitanta, e donc qu'ei aisit, podem pensar, e qu'ei tanben ua òbra bilingua, qu'ei a díser que a dreta que i a la version francesa qui permet, bon, s'i a un mot que ne coneishem pas, qu'i podem anar aisidament trobar la revirada, mès a nivèu de lenga que pensi qu'ei ua volontat de l'autor de parlar, de testimoniar de la lenga parlada dens lo mitan rurau uei lo dia. Donc, alavetz, lo libe que s'apèra Mirador, donc, qu'ei lo dusau libe, qu'ei ua seria, enfin, ua seria, que son dus libes, donc, Contes e hèitas d'Ador, qu'ei lo sostítol, l'autor qu'ei Bertrand Dutil, donc, qu'ei un autor de las Lanas, e la maison d'edicion, bon, qu'ei interessant, qu'ei Éditions Carbonnier, qui atau, donc, n'ei pas bric ua maison d'edicion occitana, qu'ei ua maison d'edicion francesa, e qu'ei la sola excepcion dens lo catalòg, qu'ei aqueste libe en francés gascon. Alavetz, l'autor qu'ei un autor, donc, de las Lanas, qu'ei drin estremat, bon, ja pr'amor qu'ei de las Lanas, n'èm pas forçadament pro ligat, que pensi, dab lo monde de las Lanas, e aqueth, donc, que tanben qu'ei un manque de ligam tanben dab las maisons d'edicions occitanas, sèi pas perqué n'an pas volut publicar aqueste libe, pr'amor que'u tròbi hòrt interessant, e donc qu'ei Bertrand Dutil, donc, qu'escriu hèra, que i a cinc o sheis libes escriut dejà, e qu'ei un vielh òmi hòrt interessant, qui hè contes tanben, sovent, en Gèrs e per las Lanas. E jo aqueste, que soi hòrt estacat ad aqueste libe, ja pr'amor qu'ei lo tot prumèr que crompèi, lo tot prumèr libe en occitan que crompèi, au parat d'ua animacion literària, e donc qu'ei pr'amor d'açò qui soi estacat, e sustot pr'amor deu contengut, qu'ei a díser que parla de la vita vitanta e que's debana pro pròche de casa, donc que i a ligams dab los lòcs que son pròches de l'ostau, e donc lo lengatge tanben qu'ei hèra pròche de çò que coneishi, de çò que poish trobar dens la familha, los escambis, los mots sovent que tornan e que son los mots de la vita vitanta.